Langkicut, langkitang cucut. Oke, dunsanak, selamat siang, basobok baliak samo kami nan paliang rancak se-Sumatera Barat, masih di acara Incek Labiah. Dan berita Incek Labiah hari kini ko, dunsanak, mengupas yang ndak sabana-bananyo tajadi, wak buek sabana-bana tajadi, dunsanak. Jadi, alah banyak kini ko, zaman-zaman kini ko, para laki urang lah. Jadi, dunsanak sadonyo, marilah kito datangkan korban dari pelakor, dunsanak. Apo tangan cek dunsanak nan paling manjo? Manjo, paling manjo. Uni nan manjo. Silakan duduk ya. Manis bana uni ko lah. Cubo carito saketek ni, baa dek bisa laki uni tu dirabuik dek urang? Baa dek bisa? Atau uni dak manis, atau parawatan uni kurang, atau susuk uni kurang tajam? Cubo carito saketek ni, baa sabananyo kok bisa laki uni tu dirabuik urang? Pokoknyo kami tarimo kasih banyak ya, Kak, lah maundang kami di acara yang paling rancak, Bunda Gogo, ha. Kami nyo bacarito sabananyo mah, Kak. Sakik ati kami tu, Kak. Laki kami tu gata lo, Kak. Nan padusi tu lah dia gata lo, Kak. Inyo nan mangalahi-ngalahi laki kami, ya, Kak. Kami ndak suka padusi-padusi nan model itu tu doh. Kami ko rumah tangga kami ko ndak hancur gara-gara itu doh, Kak. Sakik ati kami, Kak. Luka, ha. Tatimbulkan luka di dalam kami ko, Kak. Sakik bana ati kami ko kini, Kak. Ah, jadi baa kok bisa sampai laki uni ko digaduah dek padusi ko gitu, ha? Yo, atau asal padusi ko gata gitu, atau manggarenyek-manggarenyek si jantan gitu kan. Tapi tu baa lo caro laki uni tu, kalau ndak laki uni nan mambuka jalan, tu ndak mungkin lo padusi ko bisa masuak ado gitu kan. Jadi ndak mungkin lo kalau disalahan ciek tersangka doh gitu, ha. Tu ado salah satunyo yang mambuka pintu atau mambuka pintu kamar gitu, bisa jadi kalau ni, laki uni nan gata atau baa. Bukan kami manghujat laki uni nan gata, tapi iyo kan zaman kini ko kan ndak padusi se nan disalahan doh, Uni, karena laki-laki ko banyak lo nan gata. Kaduo-duonyo salah. Jantan salah, padusi salah lo. Nan jantan malah gata, nan padusi malah jongkek. Ah, kami mah suko model tu dek, Kak. Nan padusi ko kok basobok dek kami di jalan, Kak. Kami rundeh-rundeh, Kak. Cubo dah kami rundeh-rundeh, Kak. Sakik bana ati kami dipambueknyo, Kak. Ndak buliah tahu nyo jantan ko lah ampek anaknyo dek, Kak. Sakulah se dek, Kak, payah. Nak ka dimakan se payah dek, Kak. Padusi lain ni nak ka digaduah se dek, Kak, tu, ha. Sakik bana ati kami dek, Kak. Cubo, Kak, dek, Kak, dirabuik baa rasonyo. Wah, kaluar kancang-kancang dek, Kak, kan sakik linguang kami nyo, Kak. Pelakor ko lah masuak, baa kok bisa tahu ni gitu, ha? Cubo ni agiah tahu klarifikasi ka kami carito ni saketek. Laki kami ko lah ndak karajo dulu, Kak. Lah ndak karajo dulu, Kak. Inyo ko lah mulai maleh-maleh. Karajonyo di rumah tu, Kak, mampeh-ampeh barang, Kak. Mampeh-ampeh dulu, Kak, tu. Remote TV se cayia dek nyo, Kak. Remote TV cayia mampeh, Kak. Jan salah tolong juo. Kan tahu TV kredit dek, Kak, eh. Hanyo sok-sok mampeh dek, Kak. Mambayia kredit nan buah dek, Kak, tu doh. Ha, jadi, lah mulai barubah, lah mulai malakek-lakek tangan kini, Kak. Jaek, Kak. Muncuang ko kasa ka kami, Kak. Jaek bana, ha, keceknyo. Dah, Kak, kami makan, Kak. Dia tu minum kopi, Kak, ko nahan, keceknyo. Awak ni mah budak-budak je, Kak. Ado pakai pitih, kopi alah kau biasa, Kak. Kopi alah tu dek, Kak. Ha? Aduh, tibo kopi dari langik. Ha? Tu dibali je pitih dulu dek, Kak, nah. Pitih tu dicari dek, Kak, kan. Anak-anak kami ko, Kak, ha? Pilik, Kak, sampilik kariang, ha. Cekeh, Kak, di bana? Sumpah, Kak, eh, balanjo anak-anak ka sakolah ko se. Manggaleh anak-anak ketek-ketek ko dulu, Kak, baru dapek balanjo gitu, Kak. Oh, dapek lah gosip kami dari urang, Kak. Gosip dari tetangga, nampak laki kami ko pai karaokean. Kecek kami, kami alah dapek karaokean tu lah. Yo, hebat ang yo, kecek kami kan. Untuak ka dimakan tu ndak ado dek ang ko, ndak ka disungkah ang ko, ndak ka dilantak dek ang ko, ndak ado dek ang. Ang manis kalau ka karaoke ni padusi. Macam ma ko? Di ma ko tingga, cek kami. Kami tunjuak sajo, Kak. Nah, iyo, anak kami tu hari tu, kok di ukua tawa tu dulu roti barati bisi kami hari tu di akak tu, ha. Di mana sakik ati kami, Kak. Itu kan justru kami kecilnya hati kami sakik tu ya, Kak, kan. Jadi caritonyo baa, Uni? Uni setelah itu rujuk atau ndak? Nio Uni rujuk atau minta carai gitu? Atau Cara-cara lain kan banyak laki-laki nan lain, Ni, memang malu-malu ni jantan itu. Yo kan? Sabananyo ndak nio kami nio, Kak. Tapi kami ni mempertahankan anak-anak kami nan barampek ko, Kak. Kami ndak nio beko anak-anak kami nan barampek ko yang ado penyanyi lagu Minang tu, Kak, yang zaman kini tu, Kak. 2000 years later. Termasuklah kami rujuk di laki kami tu, dek, Kak. Walaupun parangainyo mancingkah, Allah Rabbi, dek, Kak, tu, ha. Tapi baa, dek, Kak, namanya cinta. Cinta tu nomor satu, eh. Juara gitu, ha. Cinta ko sagala-galanyo, Kak. Bialah hati ko disakian, bialah hati ko hancua, bialah hati ko ramuak. Yang penting awak cinta. Cinta, makanlah cinta tu dek kau. Berarti Uni rujuk kan? Ah, jadi baa caritonyo tu, Uni? Sikap Uda Uni tu setelah Uni rujuk. Banyak perubahannya kini, Kak. Barang lain elok bana kini. Karajo namuah. Kami sore-sore tu diajak pai jalan-jalan ka Taplau tu, jo anak-anak barampek jo oto, Kak. Bialah barental jo oto ko, Kak. Tapi tu pai jalan-jalan katonyo, Kak. Pokoknyo perubahannya kini lah banyak, Kak. Pokoknyo tiangnyo dek awak sajo, Kak. Mungkin waktu tu kami lagi buruak-buruaknyo, lagi ndak rancak-rancaknyo. Tu sakik ati kami pas kali-kali selingkuh tu, Kak. Kami pasang susuak limo, teh bawah limo, Kak. Makonyo kini nyo lah elok ka kami kan. Lah barubah, Kak. Alah barubah 100%, 90 derajat ka kami kini, Kak. Banyak-banyaknyo kami pai makan-makan, pai makan langkicuik, ka Taplau, pai makan nasi goreng, pai makan minas. Pokoknyo kini sanang kami jo inyo, Kak. Jadi, ending hidup kami tu bahagia salamanya, gitu. Jadi, pelakor-pelakor yang alah manggaduah laki kami tu, Kak, ndak bisa, eh. Susuak kami lah limo dah, Kak. Percantik diri kalian tu di rumah, permanis gitu, ha. Rajin sumbayang gitu, ha. Badoa taruih gitu, ha. Jan bacakak, situ aja laki tu. Laki tu minta minum, ambiakan gitu, ha. Kok sasudah tu, tipsnyo, rambuik kuri smoothing ka salon, Kak. Kalau padusi, rambuiknyo kambang, smoothing gitu, ha. Kalau kulik kariang, lulur gitu, ha. Kalau tangan ko kumuah, cuci tangan ka balakang dulu. Baru pacik pipi ayang gitu, ha. Buliah manjo gitu kan. Jadi tipsnyo banyak kok ka sabuik, Kak. Jadi kalau laki ko ka mandi, siap apa sadion alat-alat mandi tu gitu, ha. Kalau laki ko parangai, ambiak ko, Kak, ha. Lah, Kak, ado barang laki tu, Kak. Banyak-banyak juo barang laki tu, Kak, ha. Manjo, manjo. 100 tu dek kami. Ya. Oke, carito dari Uni Mel Lubuak Buayo lah awak danga. Tarimo kasih banyak Uni Mel lah datang di acara kami nan paliang incek labiah ko. Maurus urusan urang yang ndak patuik sabananyo diurus lah. Apolai zaman kini ko, dunsanak, lah 2018, dunsanak. Ndak mungkin pulo awak kalah cantik dek pelakor doh kan, supayo laki awak ndak digaduah urang. Awalnyo awak tu yang merubah diri awak sorang. Tapi mempercantik, mempercantik tu kayak hatinyo dipercantik gitu, ha. Laki marabo-rabo di rumah, tanangan elok-elok tu gunonyo bini, Kak. Laki marabo-rabo, pulang ka rumah ndak bapitih marabo-rabo, awak sato lah marabo tu yo bacakaknyo gitu. Atau supayo ndak nio menimbulkan pelakor-pelakor tu pacarak sirah, gampang caronyo, Ni. Kabek laki Uni di dalam kamar, kuruang di dalam kamar, mencari laki tu jan ganteng bana, cukuik saja minimalis gitu. Kalau punyo laki ganteng, punyo Uni. Kuruang di dalam kamar, kabek. Tak ado gaduah laki Uni.